Hello, kardom, Karbi Anglong. Isi alam chuniri lain lo. BA, MA ke pass atum, ame atum same therak le pen pen isi business, penang atum ke charli dolo. Same katherak aphan si patherong titi po isi business pen ne same klem ahe. Same laso business abang ke nangtum sakori chohang untang ainang lo labang ke. Tanong de sakori atum aphan same parja titi achiklo pen ke. Kosonsi Bihari atum na kahelo adet pen atum Karbi Anglong nai pleng ser avo ik aso atum kereng plum titi ma pute lahenlo ho, ne yang paklang bodai. Lahenlo yo. Lasonsi Bihari, Bengali, lahai atum nai chepaplang plang lo. Anke ahem ahem poisa chepot hai po. Yo lason ta he yo. Masi bang aso atum anke reng plum lo. Ili Karbi atum ta penang ke aphrang non si keme. Neli gari ke yo, ave pen lo same kopuji lang. Klem nangkok lo, lapen kereng ye vasai aphan same churi nangkok lo. Labang ke neli bakos lo dei, chana bakos lo lake. Dak la neli cameraman si tok tam lo yo. Therak ri, phere ri. Nangtum kereng ye vasai aphan ke. Si non ahut adim akai ke aphrang phrang ason ra. Sangti hum same la-an la-an puta lo. Phrang phrang ke dopik pik he. Arnisi along 700 ba 700 si puthu. Ro 700 kep la nanda. Poisa kelong ye vasai do sangti hum pen pu same. Cheke thu pen lok same arnisi si along 1000, 2000, pon ana jahak name long un. Same man ye, check same avelo, judat lo. Judat lo, pule pudam name no, Karbi Anglong e, check avedat lo, pule pudam name lo, paviar dat lo, no nang ke. Si non ke, itum kamatha nang ye, lahai an lo dei. Na business keklem abang, itum Karbi atum same, charli dun nangpo. Bye bye. Kado yan same. Yo dei yo, don mari atum yo.